Комиысь волонтёръяс воисны ДНР да Ростовскӧй обласьтысь. Кык вежон чӧж найӧ уджалісны «Всё для победы» гуманитарнӧй складын. А нӧшта ветлісны Мариуполь да мукӧд кар-сиктӧ, медым отсавны сэтчӧс войтырлы. Та йылысь миян медводдза сюжетын. Сӧвтісны-ректісны матӧ 50 тонна продукта да эмбур, дасьтӧма матӧ 3000 гуманитарнӧй набор. Лӧсьӧдӧма кӧлуйӧн 20 кӧрӧб. Та уджлӧн сӧмын ичӧт пай, мый вӧчисны Ростов обласьтын Йӧзкостса фронтлӧн том йӧзлӧн юкӧныс. Кык вежонӧн найӧ дасьтісны да ыстісны 16 грузовӧй машина. Мы команда. Часть команды, часть корабля. Давайте пять. А тайӧ Мариуполь. Тані Комиысь ныв-зон пелькӧдісны посёлокса сӧветлысь йӧрсӧ да челядьлысь площадка. Бӧръясӧ ёна жуглісны артиллерияӧн. Сегодня ребята из молодежного крыла Народного фронта Республики Коми. Йӧзкостса фронтлӧн том йӧзлӧн юкӧн отсаліс миянлы лӧсьӧдны челядьлысь площадка. Петкӧдісны лӧп-ёг, куртісны усьӧм коръяс, вундалісны кос пуяс, ыджыд аттьӧ таысь. Ныв-зон отсалісны дасьтыны и карса стадион, кытчӧ бӧрас чукӧртісны гуманитарнӧй отсӧг. Аддзысьлісны Мариупольын олысьяскӧд. Найӧ висьталісны артиллериялӧн лыйсьӧм да ӧнія олӧм йылысь. Ветлісны ныв-зон и волонтёръяслӧн аллеяӧ. Тані висьталӧны доброволечьяс йылысь, кодъяс спецоперациялӧн медводдза лунсяньыс отсалӧны йӧзыслы бергӧдчыны мирнӧй оласногӧ. Первое, что было при поездке в Мариуполь, это руины. Азовсталь и окраина города. Все было разрушено. Кор медводдзаысь воим Мариупольӧ, синмӧ шыбитчис, мый тані мунісны чорыд тышъяс. Ставсӧ кисьтісны. Но шӧрас ёна стрӧитчӧны, ставыс ӧдйӧ вежсьӧ. Ӧні на казьтыла волонтёръяслысь аллея. Ӧд доброволечьяс унатор вӧчисны, медым ловзьӧдны карсӧ. Некымын лун ныв-зон олісны Шахты карын. Тані найӧ отсасисны мобилизуйтӧм солдатъяслӧн семьяяслы. Мариналӧн верӧсыс муніс фронтӧ кольӧм вося сентябрын. Ачыс сійӧ уна челядя мам, ичӧт нылыслы неважӧн тырис 4 тӧлысь, и отсӧгыс аньлы ӧні ёна колӧ. К сожалению, нету ни сил, ни возможности чем-либо заниматься дома. Ну вот, огромная благодарность, вот ребята откликнулись. Аслам вынӧй оз нин тырмы, аттьӧ ныв-зонлы отсӧгысь, ставсӧ лӧсьӧдісны да пелькӧдісны. Меным эськӧ водзын ковмис мырсьыны. Аскӧдыс ныв-зон вайисны кос душлысь 420 комплект, мый асьныс вӧчисны. Ставсӧ сетісны тӧдса боечлы, коді кӧсйысис разӧдны мыссянторсӧ солдатъяслы. Аддзысьлісны и ранитчӧм боечьяскӧд, кодъяс бурдӧдчӧны госпитальын. Кежалісны и Йӧзкостса фронтлӧн Ростовса штабӧ. Ныв-зонмӧс эз кӧсйыны весиг лэдзны гортас. Я от исполкома Народного фронта в Ростовской области вас всех благодарю. Честно скажу, что мы только давайте так договоримся, что вы другой молодежке чтобы не передавали. Вот. Мои сотрудники говорят о том, что вот данная группировка молодежки — это, ну, лучшие ребята, которые приезжали, и в плане отношения к работе, в плане вот просто вот сказали, что делать, да, вы сами взяли, проявляли инициативу, и все, ну прям. Я думаю, что все-таки, несмотря на то, что каждая группировка молодежки все время говорит о том, что нам хотелось бы еще вернуться, Дим, ну мы обязаны как бы этих ребят первыми как бы вернуть как-нибудь, чтобы они к нам приехали. Кольӧм вося мартсянь Йӧзкостса фронтлӧн волонтёръяс уджалӧны гуманитарнӧй отсӧг чукӧртан штабъясын, отсалӧны кар-сиктын олысьяслы. Вежласьӧны быд кык вежон. Комиысь котырсӧ вежисны Смоленск обласьтысь ныв-зон.